Mais nabongisaki mpe maloba wana, papa, yango tolingi totia, napesaki yango na bandeko ya presse. Papa Mfumu a Longo, papa Diangienda, abandelaka ndenge ebandelaka na le 6 juin, na ndenge mpe bakoyaki kokomela awa, na ndenge mpe alobaki na bato ya mboka oyo ya Madinga. Donc maloba nyonso wana nde ezali mwa molai, ekoprendre biso à peu près 12 minutes, mais ezali essentiel parce que ye moko alobaka yango te, bakotuna bino, faut boloba maloba wana. Yango napesi nzela na bato ya presse, bapesa biso maloba, papa Mfumu a Longo, papa Diangienda, continue. O nkombo ya Tata, Mwana mpe Elimo Santu. Napesi bino merci. Nabandi komimona ete nakomi na niongo na bino. Niongo ya ndenge nini? Soko nakomisi bino esika elaka te, ekomi na biso mpasi. Mpo na kotiolama, mpo na makanisi ya ndenge na ndenge na bato, ndenge bazali kobongisaka, ah, malamu nde moto wana soko tobomi ye te, moyen ezali te. Bamama, batata, ntango mosusu makambo mosusu bazali kosalaka bino mpasi. Makambo mosusu ozali kolobaka bato, ezali kotiaka biso mwa mobulu. Mosala ma papa Simon Kimbangu mobandi na le 6 avril 1921. Boyebi makambo malekaki na le 6 juin 1921. Papa alobi: attention, baoyo bakobanga malamu nde bakende pembeni. Pamba te alingaki te nde moto moko abeta moto. Makambo yango mazalaki na 1921. Ntango wana nazalaki na mbula misato. Tosi toyoki maloba ya mama Mikala. Nazalaki na mokongo na mama. Kasi nayebi mwa makambo ebele na mokolo wana. Nzambe akosaka te. Le 6 juin, tonégliger date wana mingi. Kasi makasi ma Tata Nzambe mamonanaki na mokolo wana, le 6 juin 1921. Wana Nzambe alobaki ete ye moko atindaki papa, yango wana nde makambo wana malekaki na ndenge wana. Ngai moko nakomitunaka. Ntango, pamba te namonaki ndenge baya kokamata papa, ndenge mobulu mokotaki na Nkamba, kasi namoni babandi kobeta papa kuna, kasi namoni papa ayokozwa biso, azokotika biso na ndimba nkenge, azongi na ye. Ekuna baya kotutaka ye. Kasi papa akozonga lisusu kuna nde bato bazali kuna. Esika wana kaka tozalaki. Ndenge tovandeli oyo, nga bomoni ngai kaka awa, tata ayokamata ngai, papa Mwambaza na mama. Papa kulutu, esika papa kaka. Akamati biso soko eloko nini ememaki biso tii na ndimba nkenge. Tosali même 2 minutes te tokomi na ndimba nkenge. Mais tokendelaki na eloko nini? Ntango tomoni tokomi na kati na esobe, tobandi kotala. Kasi esika? Totuni mama, mais esika nini tosi tokomi? Kitisa motema. Tovandi toza kotalaka ye. Papa atungi ndenge na ye ndenge mosusu. Ntango baye kolongola ye na angelu, ndenge bazali kopesaka bamama Mikala wana, na angelu elongwi na nzete ya safu. Mingi ba musiciens bomonaki nzete wana. E mingi bao tosalaki ndako ya Nzambe, totimolaki fondation, tomonaki soko tomonaki te. Wana na mwa lidusu wana angelu nde abimaki. Mais ntango wana biso eza na biso na ndima te. Moke moke, papa yokamata biso, eke kotika biso zamba mosusu. Oh, tokosi papa ndenge nini osalaka biso boye? Nanga nalingi te nde batungisa bino lokola ngai. Bamama na batata, Nzambe azali Nzambe. Ye azali na méthode nyonso tu ya kobikisa mwana na ye. Yango wana tozala na makasi na likambo oyo tozali kolobela, na makambo oyo nazali kotungisa bino. Mingi nasi nalobeli bino yango, bosi bomoni yango na liso ya miso. Mais oyo ezali koya, okomona yango soko ndenge nini yango kozala. Totia molende, tokamata makambo na biso au sérieux. Papa Mutikamba, ya ntete vraiment ntomene diangala na mbuzi diaka dia ku Madinga. Diambu dimosi di ndwakidi, bu ntomene tala ku Madinga, muna ntangu yina, yakala vo ntangu mpasi. E bu tutomene tala yadi bibelo, e bu tubwidi kitukidi Madinga, dungengi fioti mpasi. Kadi ntangu yina bantu babingi bakala ya mbanza yiyi. Kansi ka diambu ko. Mambuta bata kingana vo kiaku, kiaku, kiangani, kiangani. Tata kavutu songela vo, ndendi kuna Madinga, kuna famille ya ngeye. Tata diambu kazebi dio kafidisila mama kuku. Mama wutidi kuku. Lekani Nzambi umbokele, vwandidi kaka kuku mvimba. Kadi mbadi yana tula piki. Kadi musale vona kati ninga foti. Ana musuma Nzambi vraiment nga sula baka baka ke kuma. Kadi ngimbi zazingi zikalanga ya mu kuwatadidi. Ntangu zaka bitema yindila bwabu yidikila kuna, bwabu yidikila kuna, bwabu kansi. Bila mula kila, ni kone ni ka kikufi. Kansi boko tukuna yendela, sitolo ako kwa kakula kwa ngimbi za mona. Kubo bidiangenda ku ntima. Mpasi na zula mona tata. Ibi mpangi ame. Lwena dile mbu. Bambu balwana mpasi kuna mfinda. Nga mpasi. Kansi ntete mpasi wote mona ala. Vo wudi kiki beto kate mwene ti mbote kwa kansi ute. Mbote ya tumona kani Nzambi kavuna ko. Mpasi zina zilwa mona. Muna mbuzi zina zilwa diwa. E wudi kiki miziki, bitambudi ya mbanzeno. Mu ya nkumbu, nani mu nkumbu, tata Simon Kimbangu. Sivi. Masivi mamanene vo ntama mpila yiyi, beno la mwana mwana ete mwana mpila yiyi na. Te wudi kilelo kono, uvuma ku masamba ni ntati mvimba. Disongele vo vraiment Nzambi tuzolele. Beno kala mbangi muna samu eno wuna. Kaluzila kani ko. Kadi ku ntwala, si lumoni mindele mimingi mu kuzula ko kuku. Kadi bamundele bo bawanga vo mbe, nleko alanda muna nima. Kansi kuti zileta muna nleko wuna. Nkatu Nzambi wambokela, waziabu. Dimuzole bamona ziabu. Kansi Nzambi ukena vo, bo kazolele dio mpasi vo, badi babake ngolo mu kwikanga kuku, kadi kina kikena kuku. Ndiri ba papa ye ba mama, ni mwini mambu mana malusongele. Mpasi za beno. Mbutu ya mbote nkatu. Bimbe. E, tukondele madia. Konti wala vuka vondele vata kanti mu munu vutudidi. Buna mu lulombele mpasi vo, kani mama mene ni mo lulombele. Mpasi vo yakota mu zinzo. Luzolele yakota mu zinzo zeno? Buta mwe yakuma muna. Ngali mwana kota zinzo za bantu mpaka zikalanga. Kwa konso mbongo yina kuna yina tuvuza. Mfumu yandi vo ka i bana bavova ko mfumu, mfumu bakota muna kimfumu kia mazulu kansi. Bana kaka bavanga nga luzolo lwa mfumu. Tata, ba mama ku Madinga, vata dino, tambula Nzambi kasambula dio. Si yakota mu zinzo zeno, konso mu lulombele dio. Kamuza muda tula mbivu soko kansi mu tombele salusu. Kadi vo ntangu ina nda tambula kuna mama mwilu, wabusikeno, ndo ntambu di vwendi yedu kuku. Bubu bantu babingi fwete kuzisolula kuku. Kadi muna sala, papa Kangoma. Tela manana. Yani mosi Nzambi. Kuna nsi ya mfile yino, kuna Nzambi kwanda. Yani ntwala sedi bundu betu kuna. Tabo na mitema. Yani mpe ntwala sa beto kuna Luanda, kuna Angola. Kuna kawezi vo ku Madinga tukuiza, ntibe utela mane. Eke bisala kwa misala. Eke tibubu. Eke na sami bizita lensi. Tabo bisala nge sema mbo kwanza. Yani muna mosi Kisangani. Yani mosi Zaire kwana. Kwa kizidi ku Madinga. Ye papa bu ye sene ko. Kubakidi boso. Kumbala ke boso, eh? Tego. Ye muntu wa Bukavu. Kumbala mbala boso. Kwa bata kwiza ku Madinga. Idi adi, eh? Mindele milanda. Ke ba kuzi kwanza mako, munu ku Madinga kwa mivwanda. Sina ntambudila. Vo mundele kata vo ku Madinga kuzi vwanda, kadi sina ntambudila. Kadi dibundu dia beto, nkunga tuyimbilanga kuti tatambule makanda mazanga. Ngatu ya bwako. Ibwa bo, bo ba mama, ba tata. Muna mbwini nzila ino kwizilanga. Kanga mvete kutu mpenza mune kinkende kibakidi. Adi nzila bakokelanga. Ani yango miansi. Kabu kene vuko yani kena kufika tina ko. Idi adi beto bawonsono, tubana ba Nzambi. Kadi Nzambi ata vo tuvanga ni muntu muna kifani fani ketu. Daga beto bawonsono ba Nzambi. Insuka tuko imanina. Nsuka beto kwa yena. Kwa nani? Kwa nani? Idi adi tulanda mana makazole ni Nzambi. Kadi mwana kunge ye vuidiwo. Utaba kunzalanga. Kansi ntama ntama lo kunatina mama, ntama ntama lo kunatina mama, ntama ntama lo. Sila wizele sita kudina. Umwana kundina kandwa. Kadi wizele ya kwa mwana kude. Ah, mwana wa mune kansi. Eke kansi. Kwa mwini vo kuma kena wana. Nati ko bwako. Idi adi do Tata Nzambi, utuzolele beto. Ku Madinga, vraiment, Nzambi kakala ye beno. Sito yidi kabuna bulenda kana. Kadi, kwa zulu ngezi. Bobo kasa tuziwa kanga ndombe. Eko sabala kata kwenda. Sili tule fifunda okoko. Kadi nzangu ina kokote kwa mzabama. Sidi kanga fifunda, ngatu fi kele sosa konda mono, konda mono zabi, bu kasa fa tola funda ntele bu yo katenena. Bubu, bu kasa wana yo, ki bu sidi sotola. Ani mina ngene landa ngene ngene yana kwa mama. Diambu dia nkiani ntawu na nsiku. Mina ngene busi yani vuidu ko kansi ko weza ko. Kuna nsamu na mwini mpasi. Bubwe, nsendo bakala baka odia mina nkiani, mina salu kiri kuna sala. Riye kuni nudi ni lete mukuku. Mitambu ni mama. Kadi, wabedi kibele. Buna, kuntwala, kuta kwenda, mama mingi makala. Abu ngudi tala mpasi zana bude, tala bana bakalasi. Ndio mpasi wa mwana, kwa tangira bana. Anga mbele miongo mine ko. Ata, ata, ata. Bon. Mene sita wizene ye beno, eh? Mpasi vo, tokufika ni nzanzo na bana. Tokufika wendo bena tombo kakuna kwa danda na mbote wajiri kila kadie, banyo wa kenena. Buna, sita teza yiri ka konso na bulenda kana. Nga uone kitu vraiment kesi, mpasi zizi muna, kuna dinga ye kwenda. Mene yega zele tubako. Atele ko mutela munu kutani, munu kwenda, kwenda, atele munu, inge na mpimpa, inge na mwini, wata munu mvwidi, siwa ntambula kwenda. Wati munu mfuti zabi sa, zabi kwenda zabi siti. Bumuna wau tuzulu aka, be, nunu bana batata Simoni Kimbangu. Mpasi zingi lumwini kwa konso, sadi, nsendo kabaka. Bakazi mwe. Iya, iya. Nkazi ngezi, yana bakensendo, ande muna nkiani. Ntobe ni zabe babu muna makadira mayani. Ye la kwa yani, ye lufala yani. Bimana nanga bateko luba muko binkasa. Tutunsa nanga. Mwana wa mwana ndo kazi kwa kuma bateko sili yako kututunsa ne. Bubu huni kiaki, ngizi kulu lwakila. Yambula Tata Nzambi, mfuti Yesu Kristo Tata Mwanda. Kaluvika lulendo wisa. Kayana mavimbi. Bubu, butumani se sambu. Kwa kuna yantela kunanga bosi, basi kota muzinzo. Kadi beno kuna lulombele. Yo kota kwa mi? Yo kota kwa mi? Bon, sisi sambele. Tata Nzambi, mfumu wetu Yesu Kristo Tata Mwanda. Yambula mbanza ya Madinga yasambulwa. Kele ka ntete mpasi, beto baolanda. Katuvila kane ko ntangu ina ko yiza kuya ba mama. E mpasi za bile na zakala. Kansi, bambuta batusisile bingana vo, lumbu dia tundu diambu kata. C'est vrai, diambu diamoneka. Mama wo uta. Kansi Nzambi, buna bwa kumkele du buna pele vangamana. Uni kiki kwa nleke. Wakati kasinzile ku mbanza yayi. Ntangu ya zio kama yindi, watuma kutulwakela, yambula kabaka nzisi nyani, kwa vutula kuna nzo. Kansi yi nzo yako. Idi adi tu lundi di kuku, yambula kakala ye beno. Yambula kakala ye mbanza yayi. Mbanza ya sambula batata, ba mama. Balombele ngina kote muna zinzo. Papa, salu ki ya sadidi zono. Tuka kuna yanda. Ngizi kota ku kilo, ngizi lwaka ku kamfuma. Ngizi a mu nzimba bia kizi zetela muna kota muna zinzo, kasi vota kale mavangu mambote. Papa muni kia kotele tiko. Nge uri zaba nzonzo. Konso mana ma basadilanga muna zinzo. Yambula wasambula zinzo. Ebi bia vubia katuka, la bosu balombele. Nsambu za wokela, bavanga ni buna buzolele ngeye. Luvuvamu, luvuvamu, luvuvamu ndombe ku mbanza yayi. E luvuvamu mpe si lwenda ibeto. Bima bikutuna ke bima bikili kula kwa muntu. Muntu kwa lubona tabio. Utubieke nlongo, pasi mu nzila mawonso tukwenda sumule vonza bakana na pi. Bampe kubasala, nge se ye mwana mwanda velela kala sizili yau. Amen. Kimbanguisme oye! Tolandi, tolandi te. Besi mpe to, besi Madinga ye nlambo a Nzadi. Kikongo kia Papa Mfumu a Nlongo, Papa Diangienda. Tulende, baka tulende. Tutomene malanda, eh? E vo unu kutwizidi Papa Simon Kimbangu Kiangani. Diambu diodio dikizidi lunganasa. Tulende dio muna nwa kumbuka Mfumu a Nlongo. Mbe tulende. Sinu lukakasa vo ndio si kavutuka, kasi vo kiza tomisa lwakadidi ye ntungulu ye mawonso. Tutomene landa mbe? Latu mulonde ni bandu ka balenge au ko. Papa Diangienda alobi mwa mingi na Kikongo na ntina ya mboka oyo. Wana kowela ngonga oyo tolandi mpenza te na Kikongo, ndenge Papa Mfumu a Nlongo alobi. Nayebi te Papa avudire, soki olandi malamu, mpo maloba Papa Mfumu a Nlongo alobi Kikongo. Kende mpe waika ko Mukongo, nge, ye